Pagi, sayang. Pagi juga, sayang. Tumben bangun tempo e. Beta su kaget bangun dari amper siang. Pas seng dapa tidor lai ni. Barang kanapa? Seng, seng dapa tidor sa to. Lalu tadi pagi beta su berdoa par ose, berdoa par katong hubungan lai, semoga langgeng sampe nenek-nenek. Ih, Tuhan, bae jua. Baru pernah dengar ni. Batul ka seng ini? Batul tu. Lah su sarapan ka balong? Belum, sadiki lai jua. Iyo, jang lupa sarapan, karna sarapan lebih enak dari harapan. Su sindir beta lai. Tau e. Lah, hari ini mo ka mana? Seng pi mana-mana hari ini, sayang. Barang kanapa? Beta di suatu tampa ternyaman di dunia, makanya beta seng mau pi dari sini lai. Barang tampa itu di mana? Coba se taru tangan di dada. Par apa kong? Coba taru saja. Sudah? Sudah ni. Beta ada di dalam sini, di dekat se jantung. Oh, gombal beta lai. Bah. Eh, sayang, beta tadi malam tu ada mimpi se. Mimpi apa? Tapi mimpi seng bagus sih. Dalam beta mimpi tu, beta lia se pi deng orang lain. Ih, lalu? Lalu apa seng jua? Untung bae cuma mimpi. Begini. Kadang mimpi itu berasal dari hal yang katong takutkan. Makanya katong pikir akang tarus, sampe akhirnya katong tidor akang tabawa dalam mimpi. Iyo, makanya ose tu jang talalu lope-lope cewe laeng foto di IG. Iyo, se isap roko tarus. Ih, sabatang sa, sayang. Sabatang apa? Tiap hari sabungkus tu. Ih, lah barang kanapa jua? Roko sabungkus biasa barapa? Barang? Beta tanya saja to. Roko sabungkus 25.000, Ibu Negara. Apa? Sahari pengeluaran saja par roko 25.000. Coba uang tu se tabung par katong dua nikah. 25.000 kali 30 hari sa tu 750.000. Amper sajuta lai. Lah se kali jua deng barapa puluh bulan sebelum katong nikah nanti. Ih, dapa kuliah umum pagi-pagi lai. Bukang, coba se pikir bae-bae. Se tu paleng kuat par roko. Ih, sudah, tapi beta do. Hih, beta ada bicara lai baru. Ya sudah, nanti baru telepon jua. Ya Allah, sabar dolo. Ya, beta do. Woi. Halo? Halo?